Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Atwete mototo kumangana unu. Omu tunahete uno, makuta kulongojoka, manga mukula mokutula kukuminyina. Kawa kuta kuyanga chilumbula kanawa koko, ni ukana. Kambula ngeso hata ngina kulinga chili, na kwe moko koka. Oloze kutuna kuya tike to, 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 kuli uno ni kuwa achiwenu. Kwa tubise mko sera mwane kanawa. Twende hamwe, manga twasa kuva mwane, kana wena. E mwane. Shikaho yavene Kalunga, omu natusopesa, tunafu namulonga. Kufuma mwaya punga yavene Kalunga, nakuzanga chenyi yavene, ngwenyi ika kumukanda waYowano. Vesi imwe yapwa yakwijiva vatu vosena. Vanyike vavandende kuma Sunday school vayijiva kanawa eyi vesi. Oloze mungula kuchimona mukutoma chamba mukuya chami, kanda itulumbunukile kanawa koko. Kangwafwila manga tuhase kutanga vesi yoyimwe vene eyi. Manga tuvwenunga kanawa, tuyilumbune kanawa. Inilai ni numba tu kupandama kuli aze mazu twafuma nakutanga. Nauze muvwimbimbi tunafuma nakumihana wachakutalilaho. Ngwetu, mukanda waYowano, chapter 3. Mukanda waYowano, chapter 3 navesi ya 16. Vamwe ngwafwelela vayiji valeka kana, vayitachikiza vene kanawa, kayeshi yaungeji koko. Oloze ngwafwila manga tuyitange tuvosena hamwe, manga tuvwe ngwavo vanasoneka chamuchivali. Ino pamo enu vamwe pameke kamuchi number 10 kuyivwa eyi vesi. Oloze kakweshi naukalu koko hali ngocho. Tutangenu mwane. Ngwavo, momo Kalunga ahambakanyine kuzanga vaka-kaye. Hakiko avahanyine Mwanenyi umwika lyamunu. Chinende ka mwane. Hakiko avaswile Mwanenyi umwika lyamunu, mangana wesho mwamufwelela akazeneke kunonga. Oloze apwenga namwono wakuzeneka kukuma. Enu visemi jami, ou Kalunga chakavanga tunevu ngwavo ika? Ngwavo ikiye neza nakuwana nge vatu vosena chakavanga ngwavo valinga shili kumeso enyi. Mwane? Vanavulumuna kumeso enyi, ngwetu. Hikwambula nge tunafu nacho kumeso aKalunga. Oloze ou vene Kalunga nakumona ngwenyi mwavulumuna kumeso enyi. Kalunga youmwe naye nakuhana kusopesa. Ngwenyi enu mwatela kulinga chili? Kufwa. Kufumaho, kwesekesa mwaya punga yenyi, nazangi yenyi, ngwenyi nduma, ngwatela kuvahana chikanawa lwalukwavo. Nguvasolole zangi yami yami Kalunga, kwesekesa mwaya punga yami, kwesekesa mwaya ukalunga wami. Himwalinga ngachili? Himwahana Mwanenyi umwika lyamunu. Kuli veya? Kuli vaze vatu vali hamavu. Vaze vatu apwanga nakumona. Ngana omwa kana uze muvwimbimbi twapwanga nakuhana hali bucket eyi. Ngwetu etu vatu nakumona mo ika muze mu bucket? Meya. Ngwetu, tunakumona mo meya. Shikaho omu ali Kalunga helu, nakumona aze hamavu ngwenyi ika? Hali vatu. Vaze vatu vali hano hamavu, nakumona ngwenyi vosena vanapu vaka-shili, naumwe kakoloka ali wauchi. Tunapu vakuminamo kumeso aKalunga. Kachi kanawa ngwenyi ika? Ngwavo momo Kalunga hakuzanga vaka-kaye. Hakuzanga vaze vatu vali muze mu bucket, uze muvwimbimbi twahananga. Hakuzanga vaze vatu vali hano hamavu. Vatu vamwe vaze amwene chakavanga ngwenyi vanavulumuna kumeso enyi. Ikiye hakuvazanga chenyi. Himwahana Mwanenyi umwika lyamunu, Mwata wetu Yesu Kristu. Ahanyine Mwanenyi umwika lyamunu, mangana mutu weshowo mwamufwelela apwenga namwono wahaya myaka yose, akazeneke kunonga. Enu visemi jami. Omu mukiko mwaya punga yavene Kalunga. Mukiko mwaya zangi yavene Kalunga. Chakavanga namono ngwenyi munapu vakuhona kumeso enyi. Namono ngwenyi munavulumuna kumeso enyi. Namisopesa lyehi. Namono ngwenyi enu kamweshi vatu vakwoloka kumeso enyi koko. Munapu vatu vakuminamo kumeso enyi. Kaha kwesekesa mukusopesa chenyi, ngwenyi munafu nacho. Omu alingi munafu nacho, enu mwatela kufwa. Kutwala cheka ngwenyi ika, omu alingi enu mwatela kufwa. Kamwatela kaha kachi mwingila kufwa straight kakoko. Oloze himwamihana Mwanenyi umwika lyamunu, Mwata wetu Yesu Kristu, mangana nge namumufwelela, mupwenga namwono wahaya myaka yosena, mukazeneke kunonga. Ngwavo ika chakavanga? Momo vatu vosena vanavulumuna. Chamuchivali ngwavo, momo fweto yavaze vatu vose vanavulumuna hikufwa. Chamuchitatu ngwavo eka, Kalunga wakuzanga vaze vatu vosena vatela kufwa, Kalunga wakuzanga vaze vatu vosena vanavulumuna. Himwahana mwanenyi umwe kalya munwe Mwata wetu Yesu Kristu, mangana mutu mwamufwelela akapwe namono wahaya myaka yosena, akazeneke kulinga chilihi? Kunonga. Anapakana mwane kanawa. Kalunga akuzanga vatu vosena. Vakiko vamuvali, vaze vanavulumuna kumeso aKalunga. Vakiko vamuvali, vaze vatela kufwa kumeso aKalunga. Ikiye avahamba kahamba kaine kuvazanga. Himwahanyina mwanenyi umwe kalya munwe Mwata wetu Yesu Kristu, mangana mutu mwamufwelela ikiye Yesu Kristu akapwe namono wahaya myaka yosena, akazeneke kunonga. Lelo vatu ngwavo eka, ngwatela kuya kuchechi Chalumingo hiChalumingo. Hakulinga ngocho, nangukaheta mwilu. Inyi? Omu tuli tuleseka kutanga mazu, tunafumana kutanga, oku tunafuminyina, tunamono kupihya chetu. Twamona kupihya chetu kanawa. Twamona kuhona chetu kanawa. Tunamono nawa nalikoji lyayivene Kalunga. Twamona nawa nazangi yayivene Kalunga nasolola kuli etu vatu hano hamavu. Tunevu muze mumukanda waKalunga ngwo mwatela kuya kuchechi, mwane? Tunevu ngwo mwatela kuya kuchechi? Tunevu ngwo Kalunga nalweze vatu ngwenyi vahanenga mali kuchechi mangana vakahete mwilu, inyi? Ngwo alingile ngachilihi ikiye? Ahanyine mwanenyi umwe kalya munwe, mangana mutu mwamufwelela akapwe namono wahaya myaka yosena, akazeneke kunonga. Kalunga kalekele enu ngwenyi mangana muyenga kuchechi kumbi nge kumbi, nduma. Kamilekele ngwenyi mangana muhanenga mali kuchechi, nduma. Kamilekele ngwenyi mangana mwimbenga jikwaya, kulinga mukahete mwilu, nduma. Ahanyine mwanenyi uka. Mwane? Twaputukile kuhola kulu uno nikana. Inyi? Ahanyine vana venyi vangahi? Ahanyine vana venyi vangahi mwane? Mangana mutu mwaya kuchechi akahete mwilu, mwane? Mangana mutu mwalikonekela akahete mwilu, mwane? Mwane? Omu tunevu mukutanga chetu mukanda waKalunga, tunevu ngwo mangana mutu mwalikonekela shili jenyi akapwe namono wahaya myaka yosena, mwane? Twakulenu mwane kanawa. Ngwo Kalunga hakuzanga vakakaye ngocho, alekele vatu ngwenyi valikonekele shili javo mangana vakahete mwilu. Mwane? Munamono kana ngwetu nyi? Tunaputuka kulinga chili tuvosena? Kuhola. Mwomwo ika? Vikiko twechi kulinganga, mwane? Mwomwo vikiko twechi kulinganga. Etu vamwe vene hana muhamo twavilinga lyehi. Oloze katwatela kulisa hakoko. Lwola lwakulisa lwalinga chilihi? Lwahichile. Lelo omu tunawungu tuvosena mwengana, tuneza kulikafwa kwo mwena mukwavo, mangana tulinge munayi mukanda waKalunga. Mukanda waKalunga ngwo eka, Kalunga hakuzanga vakakaye ngocho, alekele vatu ngwenyi valikonekele shili javo mangana vakapwe namono wakuhaya myaka yosena, mwane? Kalunga hakuzanga vakakaye ngocho, ahanyine mwanenyi umwe kalya munwe, mangana mutu mwamufwelela akapwe namono wahaya myaka yosena. Weka? Mono wahaya myaka yosena, wechi kukumanga. Ukiko mono kwayi nakuhana Kalunga kuli mutu wosena uze mwafwelela mwanenyi Mwata wetu Yesu Kristu. Ivene Kalunga nauvuluka ngwenyi wahaya myaka yosena. Kayo mutu wona mavu vatula yove hiya? Mwane? Kalunga ngwenyi, unapu mukakuhona yove, unapu mukashili, omu nangukusopesa kanawa yove watela kulinga chilihi? Kufwa. Kufwa kachi chimwe chize navuluka, chizhiva chakakahya, china kuvandamina vatu vavene, navakalitwala mukachi Kalunga yavene koko. Kaha mwatuma mwanenyi Mwata wetu Yesu Kristu. Ngwenyi, hakulinga ukahone kuya muchize kaya, fwelela kaha ou mwanami Mwata wetu Yesu Kristu. Enu visemi jami, mwomwo ika mwanenyi Mwata wetu Yesu Kristu kaha? Ou Yesu Kristu muna kuvangula kuhanjika ngocho, muna kuvangula kuwoka ngocho kulo kumeso enu, amwene makava. Ou Yesu Kristu muna kuvangula kuhanjika ngocho, mukanda waKalunga vanamuvuluka kupanga Kalunga, mukanda waYowano. Oloze ikiye alikeheshele nakwiza hano hamavu, nakumona makava, nakumona luyando. Mwomwo ika? Mwomwo wakuzeneka kuzanga ove chisemi chami nayami. Alikeheshele, kwiza nakumona luyando hano, mama, tuvushe mwane kanawa. Yesu Kristu ngula kuwoka likumbi lyalelo ngocho, chingoloshi chino, alikeheshele, ejile hano hamavu. Amwene makava, amwene luyando kukola shili jenu nashili jayami. Mujimbu wawenyembo wamwane, Mwata wetu Yesu Kristu. Afumine mwilu, ejile hano hamavu. Amwene makava, amwene luyando. Ayile hakulusu. Kaza ha kulusu ayile. Kalinehele ho yavene kakoko. Yaneshele mbo yengaza ha kulusu. Yavene, mwane, yavene. Shili jove na shili jami. Na yami nawo, shili jami mukwetu, je tunafungo vatu wana kumeso a Kalunga. Chakavanga, jikija neye samba Yesu Kristu kuze kulusu. Ka alingile ngocho hiya? Uze vene mwakakusopesa, mwakakoloka mukusopesa. Uze vene Kalunga. Ambile ngwenyi wavulumuna kumeso ami. Unakuminamo kumeso ami. Ikiye vene uze. Alingile ngachili? Atumishile mwanenyi Mwata wetu Yesu Kristu mangana apwenga ndando yakushishisamo mushili jove. Shikaho chuma chaselo kakuli yove mukwetu chingoloshi chino, chinga chimwe. Imavinga ingwami. Mukanda wa Kalunga tutange ngwao ika? Chimwe kaha. Kufwelela. Kufwelela. Kulinga chili ngwami? Kufwelela. Mukanda wa Kalunga ngwao ika? Kufwelela. Tuvwisenu mwane kanawa tuvosena. Tuholenu kulu. Wawuya kutanga mavesi angahi? Atatu. Mukanda womo wa Yohana. Tuvwenunga nge natuwana lutila kwambula kulikonekela. Ha mavesi wa kutanga. Mukanda wo umwe wa Yohana. Chapter yo imwe. Tuvwenga mutu naleme mu mavesi kana awa hiya. Mangana tuvwenga kanawa, kuta chikuwananga mazu etu akulitungila etu vavene. Mu mitwe yetu, na kuseza mazu a mujimu, mazu a Kalunga. Mukanda wa Yohana, chapter yo imwe 3. Nanguputuka kutanga verse, yevele twafumuna kutanga. Mukanda wa Yohana. Chapter 3, verse 16, ngwakwilukila cheka nawa. Tuvwisenu mwane kanawa. Twendenu mwane tuvosena hamwe. Verse 16 ngwao, momo Kalunga hambakanyine kuzanga vaka-kaye. Hakiko avasuwilile mwanenyi umwe kaha lya munu, mangana woshe mwamufwelela akazeneke kunonga, oloze apwenga na mono wa kuzeneka kukuma. Ngwao ahanyine mwanenyi umwe kaha lya munu. Mangana mutu mwalinga chili? Mwane? Mangana mutu mwafwelela hiya? Mangana mutu mwafwelela hiya? Uze mwanenyi. Mangana mutu mwafwelela Yesu Kristu. Halapo kana mwane kanawa. Kalunga hakuzanga vaka-kaye, hakuzanga yenu na yami, ahanyine mwanenyi, mangana mutu mwamufwelela uze mwanenyi akapwa na mono wa haya myaka yosena, akazeneke kunonga. Tuvwenga verse 18 nawa. Ngwao ika? Ou mwafwelela kaveshi kumuhisako. Oloze ou keshi kumufwelelako, vanamuhise lyehi, momo kafwelele lijina lya Mwana Kalunga umwe lya munuko. Ou mwafwelela Mwana mutu Mwata wetu Yesu Kristu, ngwao ika, linga chili? Kavamuhishileko koko. Oloze oze mwakana kufwelela Mwana Kalunga Mwata wetu Yesu Kristu. Vanamuhisa lyehi na mulonga, momo waka nakane kufwelela Mwana Kalunga Mwata wetu Yesu Kristu. Verse 36. 36 ngwao, ou mwafwelela Mwana Kalunga ali na mono wa kuzeneka kukuma. Oloze ou mwakana Mwana Kalunga, keshi ukamona monoko, oloze utenu wa Kalunga wamuzengamina. Ou mwafwelela Mwana Kalunga, ngwao ali na mono wa kuzeneka kukuma. Oloze ou mwakana kufwelela Mwana Kalunga, keshi na mono koko. Cho mukala vuluka ali nacho. Ngwao utenu wa Kalunga wamuzengamina ikiye. Chikiko kwambula nge Kalunga nakumona ove na utenu kaha. Mavesi ange tutange atatu. Chapter 3 verse 16, verse 18 na verse 36. Vanambula ika? Kufwelela, kufwelela, kufwelela. Nyi ngwao kulikonekela? Nyi ngwao kuhana mali? Mwane? Kufwelela. Momo waka atufwelela Mwata wetu Yesu Kristu. Ikiye afwetele ndando ya milonga yove, yove mukwetu na yami. Ikiye afwetele ndando ya milonga yove kumeso a Kalunga. Cho chimwe ngela nguhana cha kutalilako. Ngela ngwiza hembo lyenu na uta wami, ndo muli mwanenu nafu, ngwetu nyi? Mwane? Ndo muli mwanenu nafu. Kungutwala ku koti. Ngwetu? Kungutwala kuze ku koti. Ngwao unajihi mwana mutu yove? Ngwami mwane. Ngwao kwesekesa na shimbi ya yetu hano, kwangiana yove ufwenga. Ngwetu? Kandi mbwami mweza na mali. Ngwenyi. Nge kulikolola kufweta, ngwita yoze namanguli ngachilihi, ngufwete. Ou mutu mumweche ayenga. Ngwetu? Mwambata mali mwafweta. Kufuma oyami nawa ngwecha. Kandi ngwami kufuma ono kuze kucourt, tunakuya tuhosele kwimbo. Kuheta hakachi vene haze, hinanguwana sepa lyami. Himwanguhulisa ngwenyi, lunga e, ngwetu ngwa wajihanga mutu? Ngwami mwane. Ngwetu twakasanga munjele? Ngwami mwane. Kaha chumuka chanesa mangana ufume muze munjele? Yami kwalumuka ngwami, ah! Ngwalikonekelanga shili jami kuli uze muka-kusopesa, mba ngufume muze munjele. Uze ndumbwami nge mwangwivwa, mwevwa kuwaha. Mwane? Chochimwe naKalunga. Chochimwe naMwata wetu Yesu Kristu. Afwetele ndando hakachi kaKalunga naYesu Kristu iya? Mwane? Twende mwane kanawa. Yesu Kristu. Ikiye ejile haze hakulusu, ngwetu afwetele ndando yeya? Nayami. Kaha vatu ngwavo ika? Tuyenu kuli Kalunga. Tuyenu kuchechi, tukalikonekele shili jetu. Yesu ngwenyi kufwelela yami, keshi kulikonekela shili jami koko. Ove unayi mwakulikonekela shili jove. Walingi mwakwoloka tahi, nyi walingi mwakuhenga? Mwane? Mwane? Yesu Kristu ngwenyi, kwesekesa namukanda waKalunga. Twatange mavesi angahi? Mwajimbala lyehi mavesi. Tunawanemo lizu muka? Lizu muka twawanemo? Kufwelela, kufwelela. Kufwelela iya? Yesu Kristu. Mwomwo waka? Ikiye ejile haze hakulusu. Afwilile shili jayenu nashili jayami. Kaha ove kusihimusa kuYesu Kristu nakufwelela, ngwove ngulikonekele shili jami. Walingi mwakwoloka tahi, nyi walingi mwakuluwa? Mwane? Mwane? Olo nyi iketa kuli yangwetu nyi? Mukanda waKalunga likumbi lyalelo, enu vasemi jami, vyakulikonekela. Ngwamona tuwasitula holo vene kuluwa. Mwomwo pamo twavilinga lyehi, nyi pamo kyo tachikulinganga. Nyi ngachilihi mwane? Oloze katwatela kulisiya koko. Vyakulikonekela linga chili. Omu tuli tuvose likumbi lyalelo hano ngana. Tuneza nakulyeula umwe namukwavo. Nge kanda ufwelele Mwana Kalunga Mwata wetu Yesu Kristu, kaposetolo Paulu ngwenyi ika? Talenu, lelo likiko likumbi lyaulwilo. Keshi nge hamene koko. Mwomwo waka? Vyahamene kuli mutu atachikiza? Omu tunevu mukutanga mukanda waMateu 24:36, ngwavo ika? Vakwetu vaze valwola luze lwaNowa, ngwetu valilenga, vanwinenga. Oloze likumbi lyejile livaji valitachikijile kanawa? Omu lyejile valingile ngachilihi vosena? Ngwavo nayetu nakwiza chaMwana mutu mukela chikapwa vene ngocho. Shikaho nge mwamba ngwove a, neza vene mwane ngocho, ukanika kwambula mujimba maza hamene chikama katuwana. Hamene. Vyahamene wavijiva kanawa? Mwane. Unejivako vyalelo, vyahamene. Kaha ove muli vetatula kwambula ngwove, mwakatuwana hamene. Mba ngwo nakafwelela hamene. Mba ngwo nakalinga mwane hamene, yove iya? Omo mazu tunatange anapu akutwanukisa kwalikumbi nalola kwiza kwaMwana mutu. Nakutwanukisa ngwavo tunapu vakupihya kumeso aKalunga. Tunapu vakukuminamo kumeso aKalunga. Twatela kufwa. Chamuchivali ngwavo, chamutatu ngwavo ika? Kalunga hakuzanga kaye, ahanyine Mwanenyi Yesu Kristu. Kalwezele vatu ngwenyi valikonekele shili javo koko. Ahanyine Mwana Mwata wetu Yesu Kristu, mangana nge namufwelela Mwana Kalunga Mwata wetu Yesu Kristu, vamulwile. Keshi kulikonekela shili jenu koko. Vakwavo ngwavo ika lelo? Tuhanenu mwane mali. Departed service. Nyi ngachilihi mwane? Mwane. Tuhanenu mali kuli vaze vafwa lyehi mangana vafume kuze kushili vali, vayenga kuli Kalunga. Enu vasemi jami, chachikalu. Chinapu chakusehesa tuhu, chachikalu. Mutu wamwane kuyoya kangahi? Kangahi? Kavali? Mwane. Mutu wamwane kuyoya kangahi? Nge unakane kufwelela Mwata wetu Yesu Kristu ocho uchili nakuyoya uli namwono wove, himufwila mushili jove, tuli nangolo jakukufumisa kushili uyenga kuli Kalunga? Mwane. Mali etu kumana aleme kuhambakana mulimo wakulusu? Mwane. Mali etu ahambakane kulema mulimo wakulusu? Mwana Kalunga amwene makawa, amwene vihuli, kukola shili jayenu nashili jayami. Yevene Kalunga ngwenyi ika? Yesu Kristu ngwenyi chinakumu. Haze hakulusu ambile ngwenyi ika? Kwambula nge mulimo uze watelele kufweta yove. Ize ndando watelele kufweta yove yinalingi ngachilihi? Yenu lelo ngwenu ika? Hayenu shikaho nawana mali. Kumana mali enu nawahasa kwesekesa hamwe namulimo wakulusu, tata? Mwane mamoko. Mwane. Mali etu. Nawasa kwesekesa hamwe na mulimo wa kulusu. Kalunga nahane mutu wosena kutonda. Omutu wungutu wosena ngana, Kalunga natuhane ma rights, mbatungo tu ngolo jakulisakwila etu vavene. Oko natukayoyela haya myaka yosena. Likumbi lyalelo, keti nge amene koko. Shikaho nge mufwila shili jove. Katweshi na ngolo jakufumisa kushili uli, uyenga kuli Kalunga koko. Unafu mushili jove wali ngachilihi. Mwane. Kumufwelela Mwana Kalunga Mwata wetu Yesu Kristu, natulwile. Keti nge mali koko. Keti kulikonekela shili koko. Wewe vatu ngwavo ika, tulikonekela mwane shili jetu muchechi. Kalunga mwane angukonekele shili jami josena mwane. Amen. Mwata matu jikushi pu, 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 pu. Ngwavo uze mutu alinga chili, naye nakuheta mwilu. Kumana Kalunga, mukanda wa Kalunga. Twawane mu ngwavo, utalikonekela shili jetu? Mwane. Inyi lizu kana kulikonekela shili jetu kufuma kuli? Mwane? Enu visemi jami. Namwasa kutwama myaka na myaka. Vanatunehelako na jifoni jakulinga mwasa kusetinga kaha na kusoneka. Tule mtoyelo mwentu wose na mwentu ndeka tunde hamwe. Vanane jifoni eji. Mwasa kusoneka ha foni yove ngwove mukanda wa Kalunga vatulweza ngwavo tulikonekela shili mba tukahete mwilu. Navakulweza ngwavo ika? Chauchi. Namwasa, twasa kumona mukanda wa Kalunga. Mayezi na mayezi ngwavo tutonde lizu lyakwambula ngwavo mwatela kulikonekela shili jenu mba mukahete mwilu. Kamwechi kaliwana mo koko. Inyi lyakufumanga kulihi? Mwane. Mwane. Mukiko. Vakakwambula, mwe mwane mukiko. Mwanji ka mwane tuka navo. Vakakwambulula. Mu mukanda wa Kalunga, unanji ngwavo kufwelela. Keti kulikonekela koko. Oloze mutu muchechi ngonyika, Kalunga mwane angukonekele shili jami josena, mwata mama avuna jikushi pu, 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 ngwavo uze mutu akaheta mwilu. Enu visemi jami. Mukiko nambula mukanda wa Kalunga ngocho. Ngwavo, kufwelela Mwana Kalunga Mwata wetu Yesu Kristu. Pamo namulihula ngwenu, inyi lufwelelo kana lwapwa ngachili? Ngumihaneko chakutalilaho shimbu kanda nguhulise. Vavula twatwama hano, vamwe vanafumu ku Manyinga, vamwe ku Lukulu, vamwe ku Chavuma, vamwe mu Angola, kumana kuze mwatwama vipatela vyauchi. Mwane, oloze chuma chaminehe kuno kuli Doctor Makadamu ika? Lufwelelo. Lufwelelo ngwenu, omu natukalimona Doctor Makadamu, natukali ngachili. Mukiko lyaya lizu lyakulumbula lufwelelo. Kufwelela. Mwaseze mande enu, mwaseze vana venu, mwaseze vimuna vyenu, nakwiza kuno kuli Makadamu. Mwomwo waka? Wa lufwelelo. Ngwetu na Mwata wetu Yesu Kristu chimwe. Vulyamenuko mali enu osena. Vulyamenuko kulikonekela chenu chosena. Vulyamenuko mwane kalemesa kuli va bishop, va pastor, va elder, va deacon. Vulyamenuko milimo yamwaza yenu yosena. Hakenu kaha ngolo jenu jose lika hali lufwelelo muli iya? Muli iya mwane? Mwomwo waka? Yesu Kristu, ikiye atufwilile shili jetu haze hakulusu. Mwomwo ikiye afwetele ndando. Ove museza mutu akufwetela ndando jove, muya nakulinga chuma cheka, oze mutu afwetele ndando mwakuwana yove. Yivene ngwenyi ami, yami jila yakuya kulihi? Mwilu. Kaha ikiye nawa ikiye afwetele ndando hakulinga apwenga jila yakuya mwilu. Yove museza jila kana Yesu Kristu, muya kuli mutu weka. Mukaheta muze mwilu? Nge nguneza yami hano ngwami, nge unamanga ove kuchipatela, yove uli ungeji hano. Jila ngwatachikiza iya? Yami ngwaijiva kana jila kuchipatela. Nge muya nayami, na kuli Makadamu nakuhetesa. Yove museza yami, himuya na mukala muka kuna mawala. Kuli Makadamu kawahetako. Mwane. Mwane. Chochimwe na Mwata wetu Yesu Kristu. Ngwenyi ami, yami jila. Yesu Kristu napu jila mwomwo ikiye afwililile shili jetu haze hakulusu. Napu jila mwomwo ikiye akumishile mulimo wosena wakumilwila yenu nayami. Ngwenyi nge namufwelela ikiye, amihane mwono wakulecha wa myaka yosena, wakuzeneka kukuma. O, Yesu Kristu. Chwale numa, zukuma tunge, jimo. Twalenu, o twalenu. Nsangu yaku kenga kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu. Masuku matunga ejima aheseki. Mutena wakuyitongekela ejima aheseki.